Vnvm vchvng rìé, shvngbe svng pà mvrà yarvtø̀ taq vrá rvtø̀ svng vpǿì wa we kà go í vrá shìlv́m wàí. Vnvm vchvng rìé, rvtø̀ nvng vsvng lvpat nø angní wa weí shvzø̄ ngòe. Gvrayí zi we 24 nari vjú vl dø cúnshìlv́m vkoq vkvng vzíshaq íe. Rvtø̀ vpǿe wa lòng shvngbeí shá rá nìgø, ang jǿng vjú vl dø cúnshìlv́m lòng taq nøngmaq shvngbe shaq cà mìe. Dvshà we vsvng té kaq nø rvtø̀ svng vjú vl dø mvcúnshì rvt íe. Mènmóng vsvng rì nø pàlvp cing taq gím dó we taq, hang vngvt yv̀ng we taq, rvmnvng rì nvng paqká aq nø kà dvmv̀n we taq, rvtø̀ gvzà dvcǿ mìe. Rvtø̀ nvng cing dø shànshér kàru í shèngøt nìe. Shvngøtshú 3 tut 1 ciq kèní 8 ciq taq yv́ng lúnshìe. Kadø ínìgø rvtø̀ svng vpǿlv́m dang taq nøngmaq rvcv́ngcèrì nø shaqcv̀mlv́m mø̀í. Mvgàm tiq pè nø shaqdvtlv́m wa ke wa vsvng dvsházā we bv̀nlì màwá í yà ngì we, noqngø̀m bv̀nlì taq màdvzaqshì í yà ngì we vl bǿì rvt gvzà nøt tǿnshìe. Vtā we, màtā we, rvtø̀ lún we mvlún we wa lòng nø vsvng tiq gǿò pán vshat v́lsháshì lòng nvng dayay vchú jaqe wae. Epesu 5 tut 16 ciq, angní rì nø mvgvm màshvla we í rvt nø rvtø̀ vwawa dø mèdècǿmnøngni wa Polo í shèngøt. Èbyó we rvtø̀ taq, èlúnshì we rvtø̀ taq, shiqshàn we rvtø̀ taq, rvtø̀ò vpǿ we dang svng kà dv́ngte mvsháshì. Rvtø̀ vpǿ we dang svng shá mèyǿ kvt nø tiq, tiqnǿng wa we rvtø̀ò dvpǿ shá mèyǿ nìnø cv́mboy vjā we coqcv́ncè kaq èrø tnò. Vní, 1 shvlá wa we rvtø̀ vpǿ lòng shá mèyǿ nìnø shvlá màhøm ke cv̀mré shøqò we angmè gǿ svng èrø tnò. Vshø̀m, 1 nár wa we rvtø̀ dvpǿ shá mèyǿ kvt nø nár vrv̀m shì lèga dvka ngò we Janel Edida svng èrøtshì. Tiqni dvpǿ svng shá mèyǿ nìnø cv̀mré angpóng svng dvkù mò we vluk ján bv̀nlì wa we cv̀mré angpè svng èrøtshì. Pungwà, 1 nari rvtø̀ dvpǿ shá mèyǿ nìnø dvhømshì màlún we vshòngke we vní gǿ kaq èrø tnò. Vchuq, 1 mvnit rvtø̀ dvpǿ shá mèyǿ nìnø svmi lìng mi vtá mvzíke bǿò we tvrà di vsvng kaq èrø tnò. Shvngøt, 1 zitgv̀n rvtø̀ dvpǿ shá mèyǿ kvt nø nvmbat tiq gønpaq mvlún bǿà we jà dvzik gønpaq mvlúnò we Olympic gv̀msùng dvzik gønpaq lúnò gǿ svng èrø tnò. Wervt vnvm vchvng rìé, vsvng lvpat kaq nø rvtø̀í shvdúnshaq íe. Shini mèshì we rvtø̀ taq rvtø̀ svng vjú vl dø nà vdè dvpvt gø, tiqdv́ng vsvng dvpvt gø, gvrayò móngdàn vhánglv́m dang dvpvt gø dvzaqshì leq lúnò. Dèni vjú èlúnò we nø cáni dèzaqshìaq mì rvt íe. Dèni pà gø màwá èvl nìnø nvpni nø cǿmlv́m wa íe. Cáni mvdv̀m té jór mèyǿ nìnø dèni wa we rvtø̀ taq téwa dvzaqshì ràe. Lègùn we nàzing lù ngí nø dvshàlv́m lap svng nònggùn dvtshì nø dvzaqshì gǿ nø vdá mvgàmlv́m íe wae. Kàshvgøp 10 tut 4 ciq taq yv́ng lúnshìe. Wervt nøngmaq nø lú nì we dèni wa we rvtø̀ kaq svng vpǿ dø dvdut nø nøngmaq dvzaqshì rà we bv̀nlì taq kvp zømshì nø gvray nøt cv̀nlv́m wàí shvngbeí gvray mòngzø̀l lòng leq lúnnøng pà mvrà.